Antaroite kinkitsarentsi ashaninka te. Iro kantacha ja, pokapaki pashini, ikantapaka: aito kameetsa piyotziro eeroka. Namerika naaka iroperori ñaantsi, iyoterori. Irotaki apiakotanakarori arori. Iro aminakero apaata, tsikarika ankantajero, akaimawakantajeari, onkinkitsatantyari kameetsaini. Apantyari maaroni kinkitsarentsi, yora maestropaye ka, yoka yomitantatsiri ja, jerota, iwametajiri eentsipaye. Iro kowityapenachari amisaikero yora aparoni nampitsiki, apatotziro maaroni kinkitsarentsi, no? Aparoni yora apiri ja, kowirori ja. Ayitero ta kinkitsarentsi, jeroka jero. Onkantyata, apaotakiarika poña amenakero. Amenapero te tsika onkantya opoimateta kameetsaini. Okanakia jee, otzimatye ayotero maaroni. Kameetsa añawaita jee. Te ayote asankenatakote. Iro kowityacha añaniki, tekatsi raro asankenatantya. Opoimatashita. Pokaki wirakocha ipapakero jeroka sankenarentsipe. Ñakero. Iro okompitantakari añani. Asankenatakero kameetsa, kameetsa añawaita. Ari asankenatakero ja. Añanapitajero, ari opoimatajeka ja. Ari okantawaetanakia. Ya, ari aminawajerota tsika ankantero. Jee, jee. Opoimatanake jee. Ari opoimatanake, kajanitanake.